Мендвт, күндтә хәләһәчнр! Тана оньгт «Таңһчин өдр» шин зәңгсин һарц тусхаҗанавидн. Студьд көдлҗәхнь Карнуса Делгр. Таңһчд эрт урһдг буудя хуралһна кем төгсч йовна. То-дигәр эн өдр 260 гектар һазрт буудя хурагдв. Эннь хурах һазрин 98 процент тогтаҗ, 590 миңһн тонн буудя болв. Тер дунд намрин буудя 228 гектар һазрт цокҗ авгдв. Валов хуралһн 520 миңһн тонн тогтав. Нүүрт Яшалтан, Городовиковск, Ик Буурла райод йовна гиҗ Хальмг Таңһчин селәнә эдл-ахуна министерствин барин церглт зәңглҗәнә. Шин урһцин шинҗллт кеснә хөөн хураҗ авсн буудян 75 процентнь хот-хоолын чинртә болҗана. 1 процент алвн хальмг арһлачнрт эврә кергән делгрүлхд дөң болҗана. Алвна амр системин баһрулгдсн кемҗән бәәрн арһлачнрт дөң болсн деерән талдан регионмудас арһлачнриг соньмсулҗана. Давсн җилин һаха сарас авн ору алвна объект шүүҗ авсн улст алвна кемҗән 6 процентас 1 процент күртл баһрулгдсмн. Ору болн һару алвна кемҗә шүүҗ авсн улсин алвн 15-ас 5 процент күртл баһрсмн. Шин резидентнр эн эв-арһ 2026-гч җил күртл көдлхмн. Пандемияс харш үзсн арһлачнр 2022-гч җилин туула сарин 1 шин күртл олзлҗ чадҗана. Региона экономикин министерствин то-дигәр 2020-гч җил ковид-19 гем тарсн учрар харшла харһсн 835 бәәрн арһлачнр льгот олзлҗ чадв. Баһ Дөрвдә селәнд шин школын тосхлт төгсв. Эн җилин һаха сарин 1 шинәс авн энд сурһуль эклхмн. Школ эн дааврта кемд ямаран белдвр кеҗәхиг таңһчин эрдм-сурһулин болн номин министр Эрдни Баринов Баһ Дөрвдә района ахлач Сарң Бадмаевла хамдан шин мебель болн аппаратур орулгдсн сурһулин кабинетс, замин өрә, хот кедг блок, спортын, көгҗмин залмуд болн хаҗуд ясгдсн һазр хәләцхәв. Сүл цагт социальн сетьд Элстин газин сурвлҗнд газин дарлт кемҗәлсн некврәс ик гисн зәңг тархагдҗана. Ресурс өгдг организац иим зәңгиг фейк гиҗ официальн хәрү өгв. Хальмгт авсн кредит 50 һар процентд өсв гиҗ Келн-улсин банкин региона әңгин барин церглт зәңглв. Давҗах җилин түрүн өрәлд давсн 2020-гч җиллә дүңцүлхлә хойр холванд өсч, 16 җува 7 сай арслң мөңг тогтав. Эн дунд авсн ипотечн кредитин то өсв. Кредитн портфель җилин эргцд 23 процентд өсч, 43 үлү җува арслң мөңг тогтав. Энүнәс 45 процентнь ипотечн кредит, 55-нь талдан хулдн кредит болҗ һарв. Хальмгас һазадын ордудар 440 пенсионермүд бәәнә. Һазадын орнд бәәдг пенсионермүдт пенсиг ПФР-ин территориальн әңг өгнә. Нурһлҗ Хальмгин пенсионермүд Германьд бәәнә, эннь 333 күн болҗана. Наадк пенсионермүд США-д, Канадт, Европин орн-нутгудар бәәцхәнә. Эдн дунд цуһараһасн медәтә гисн 91-тә, баһ гисн 46-та. Һазадын ордудар бәәх пенсионермүд нурһлҗ страховой пенсь насарн авцхана. Әрәсән пенсионн көрңгин сайтд иргнә эврә кабинетд һазадын ордудар бәәх пенсионермүд төлә шишлң әңг көдлнә. Ода коронавирусин тускар. Давсн хонгин эргцд ковид-19 гемәр 108 күн гемнв, 103 күн эдгв, һурвн күн өңгрв. 840 күн инфекционн больницд кевтнә, 35 күн күндәр гемнҗәнә, эднәс 15 күн ИВЛ аппаратар эмнлһ авчана. Гертән гемнҗәх улсла хәрлцсн 3863 күн бәәнә. Хальмгт «Мак» хар тәмк сөрлһнә операцин дөрвдгч девсң эклв. Җил болһн давдг керг-үүлдвр хар тәмкин зүүтә эврә урһҗах эс гиҗ зака эвдҗ иим урһмл тәрсн бәәдл йилһх күцл тәвҗәнә. Хальмгт цергә резервд әмт авлһна керг цааранднь давҗана. Эннь сән мобилизационн белдвртә урднь церглсн иргнмүд болҗана. Церглсн болн цергин ямта Әрәсән Федерацин иргнлә бооца тогтахмн. Бооца тогтасн иргн цергә белдврин давут сар болһн мөңг авхмн. Дәкәд болхла көдлҗәсн һазртнь дундлсн җалвиг бас өгхмн. Бурхн Багшин алтн сүм «Сохранение исторической памяти» халхар коммерческ биш организацмудт субсидь өгдг грант шүүҗ авв. Эн мөңгн хуучн хальмг һурвн тугмуд шинрүллһнә кергт олзлгдхмн. Эн төсв хальмгудын шар шаҗна тугин авъясмуд сергәҗ, мана келн-улсин урдк цагин баатрлг тодлвр хадһлх күцл тәвҗәнә. Цус авдг мобильн станц Приютна районур йовҗана. Маңһдур, ноха сарин 11-длә, станц района цутхлңд көдлхмн. Цусан бәәрн больницд өрүн 8 часас авн 13 час күртл өгч болҗана. Түрүн цусан өгхәр бәәх улс экранд үзҗәх сайт хәләтн. Мобильн станцур ирсн күн бийдән паспорт болн СНИЛС авх зөвтә. Цусан өгсн күн цә ууҗ, әмтәхн печень идҗ, 544 арслң мөңг авч, хойр өдрәр көдлмшәсн сулдхмн. Цуг кергтә зәңгиг үзҗәх телефоһар җиңнүлҗ медҗ чадҗанат. Мана һарц төгсв, менд, байрта харһцхай.